संगवारी मन ला राम राम, हमर संगवारी चैनल म आपके स्वागत हे। संगवारी हो, हमन गोठ बात ले ना 2 मिनट, 5 मिनट समय निकाल के ना पूरा सुने करा। एकर से का होहै कि जेन हम आप लंग गोठियाना चाहत हन, वो बात ठीक ठीक समझ म आहय। आधा अधूरा ना अच्छा नहीं होवय। आधा अधूरा सुनबे त कुछ के कुछ अर्थ निकल जात हे। त आज हमर जेन गोठ बात हे ना, ये हमर बड़ संगी हे एक झन। वो संगी के ना लइका मन बड़ सुंदर गा। लेकिन वो संगवारी ह कल भारी रोवत रहिस हे, एकदम माथा धर के रोवत रहिस खेत म बैठे बैठे। त मैं पूछ पारे, "का होगे किसान भाई, का होगे संगवारी, अतेक काहे तोके दुख पर गे?" मैं देखत हव, अरे, जेन तोर बाई जी हे, तेन तोर बीच म कतका प्रेम हे, कतका मया लगा के तोर बर खाना बनाथे, कपड़ा सब करथे, घर दुआर ला बढ़िया राखे हे, एकदम साफ सुथरा। जाबे त कतका मया दिखथे आपके घर म। अउ तोर दुनो लइका हर कतका हीरा हे, है ना? का बतांव संगी, मोर लइका मन तो देखे म ना बड़ा स्मार्ट हे, एकदम उजास रंग, साफ सुथरा कपड़ा, बोली भाखा एकदम मिठास, अउ अक्कल तो भारी हे गा, अक्कल तो मो ले 10 गुना ज्यादा होहै, अउ सब अच्छा हे, अउ बड़ा मया भी देखाथे सब। अरे मैं, अउ ओकर चाल चरित्र भी अच्छा हे गा, कोनो कति ओकर चाल नहीं बिगड़े हे, लेकिन वो मोबाइल मा का का देखत रथे गा, मैं ह ओका देख के बड़ चिंतित हो जात हव। आजकल ये मोबाइल के दुनिया मा एक अच्छाई भी हे गा अउ एक बुराई भी हे। अच्छाई का हे कि दुनिया भर के ज्ञान, दुनिया भर के चीज तोर हाथ मा हे। अउ बुराई का हे, दुनिया भर के बिगड़े के चीज तक तोर हाथ मा हे। अब तोर थोड़को रस्ता बिगड़िस, त कब तय बिगड़ के बर्बाद हो जाबे, हमला पतेच नी चलही। त अब नोनी तक ना बिल्कुल गा, फूल के भार ओहू ला मैं पाले पोसे हव। निमगा परी हे मोर लइका ह, अउ लड़का तो मोर हीरा हे, अउ फूल के भार दुनों लइका के रखे हव। लेकिन एक ठो बड़ गुस्सा लग जाथे गा, ओकरे सेती माथा धर के रोवत रहे। अब वो बाबू ले कहि पारे हव, "खेत जात हव बाबू, थोड़ेच कन दे दुरिहा म हावय हमर खेत हा, तैं रोटी अउ पानी के ले आबे, अउ बीजहा धानो के ले आबे, अउ एक ठो कुदारियो के धर लेबे, थोड़कन तीर ला खन देबे, आज एक आध दिन मोर संग दे दे," कहिके। अरे, तो ऐसे मीठ मीठ गोठिया के बहाना बनाइस हे कि मैं का बताऊं। बाबू, मैं वो पीएससी करत हव, फिर वो बड़का अफसर बनिहव, कलेक्टर बन जाहव, तोरे दुख के दिन खतम हो जाहय, ये हो जाहय, वो हो जाहय। अउ लेकिन अरे, काड़ी नहीं उठाय गा, भारी आलसी हे। अउ मुंह तो ऐसे चलथे, ऐसे ज्ञान बघारथे कि ते दंग रह जाबे। बैठे रहे परसों तोर दुनों नोनी बाबू लंग, अरे भारी भारी गोठ गा, बड़ ज्ञान के बात, भारी सुजानिक बात, बड़ सियानी वाला बात। अब ऐसे करत रहिस हे कि जैसे दुनिया के पूरा ई मन चलाथे, जानथे। इतना बड़ होशियार लइका हे, इनका लंग कुछ ज्ञान अकल के कमी नहीं हे। अब मैं का जानव, ए तो लइका ह महा आलसी हे कहिके, बात बर चोला अउ काम बर टाल मटोला, है ना? अब मैं तो वही ल तो कथे गा, "देखब म श्याम सुंदर," है ना, अउ फलाना ढमक्का कहि देथे। हमरो हाना मन तो लाज लगाऊ हाना हे, गोठियात नहीं बने, हैं? तो ये केवल ज्ञान होय भर से बढ़िया नहीं हो जाए बाबू। ये बात ला तोर बाबू ले समझाय ल परही। का समझाय ल परही? थोड़ बहुत जीवन म जब तक संघर्ष नहीं आवय, जब तक उनका पैसा कौड़ी के कमी नहीं पड़ही, कोनो दिन लंघन जब तक के भूखा नहीं मरही, कोनो दिन जब ओमन ये दुख तकलीफ का नहीं झेले रही, त उन जीवन म एमन ना फिसड्डी हो जाही गा। अक्कल रहे भर से काम नहीं होवे। अब टीवी के तो बड़ा अक्कल रथे, है ना, पर टीवी को कही कि मैं गुरुजी बन जाऊं, सद ज्ञान मोरो भरे पड़े हे। अरे भैया, तो टीवी है, तो में कुछ थोड़े हे गा। हाँ, तो वो अक्कल ह जब संघर्ष में परख परीक्षा होथे कि अक्कल ओकर समय में काम आथे कि नहीं आथे, ओकर बुध हर काम करत हे कि नहीं करत हे, ओकर बुद्धि में कतका बात बैठे हे कि नहीं बैठे, ओकर विवेक के छन्नी हावय कि नहीं हे। कि ऐसे तो नहीं है कि छोट कन, नान कन कांटा गड़ही अउ "हा दाई, हा ददा" कहत कहत पूरा उठा ले, नान कन पीरा भी तो नहीं सहे बचपन ले। तो संगवारी, ये तो तोरेच गलती गा कि लइका ला ते फूल के भार रख देहे। वो ला बचपना में थोड़ा संघर्ष करे देते, थोड़ा काम बुता में लगा देते, तो होतिस। अब महूँ ह तो अपनो लइका ला वइसने राख डारे रहेंव गा, हाँ, तो लेकिन मोर लइका मन ना सुजान निकलिस, उमन संघर्ष के रास्ता ला अपना लिहिस। तो आज उमन अपन खात कमात हे गा, बढ़िया अपन काम बुता करत हे। हाँ, कुछ बात म बड़ मेहनती, सुबह से संझा तक मेहनत कर देथे, भारी मेहनती, बड़ा सोच विचार। मैं ज्यादा पैसा खर्च कर देथंव, वो तो हिसाब से पैसा खर्च करथे। मैं तो कामो नहीं करंव घर म, वो लइका मन बड़ काम कर देथे। अपन काम ल करथंव। अरे, वही तो हमार पढ़ाई लिखाई के अलावा तो कुछ कामे नहीं हे। खेती खार बचपन ले हमू मन नई करेन, तो आज तक नई कर सकत हन। वही भारी कमी रहिगे। जेन चीज ला हम बचपन नई सीखेन, अब बोलो कैसे सीख जाई, अइसे समस्या आ गे। तो संगवारी होवा, जतका हमार संगी मन सुनत हा, अपन घर दुआर ला बचपना ले लइका मन ला प्रशिक्षण देहल पड़थे। ज्ञान अच्छा हे, फूल के भार अच्छा हे, मया करना वो अच्छा हे, मया करा, दुलार करा, पढ़ाई लिखाई करावा, पर लइका मन का आलसी मत बनाहा संगवारी होवा, लइका मन ला जांगर चोट्टा मत बनाहा संगवारी होवा। लइका मन के ये जांगर चोट्टाई काम ना, उंकर सारा विकास रोक देथे। छोटकन दुकान भी खोली तभो त दिन भर बैठे ल पड़ही भाई, ग्राहक आवय के मत आवय। बड़े धंधा भी खोलबे तभो तो दिन भर मेहनत लगही भाई, ग्राहक के रहय के ना रहय। खेती खार जाबे तभो मेहनत लगही भाई, सब चीज में मेहनत हे गा। बिन मेहनत के तो तोर ज्ञान ह ना बेकार हे, कौड़ी काम के नहीं रहे। वो ज्ञान के परीक्षा तभे होथे जब वो मेहनत म बदल जाथे। पसीना जब निकलथे ना, तब वो ज्ञान ह समझ म आथे कि जब श्रम म उतर जाथे और जब श्रम से पसीना निकलथे, तब हमके लगथे, हाँ, ये ज्ञान हमार काम के हे। नहीं तो थोथा चना बाजे घना, कुछ नहीं हे अउ घर आ जाथे। अइसने ते कुछ कर लेबे जीवन म, त फेर बड़ पछतावल हो जाथे। तो संगी संगवारी होवा, जतका हमर नौजवान लइकन हा, एक बात ला समझ लेवा, ज्ञान लेना अच्छा हे, पर बिना अनुभव के और बिना कर्म के कसौटी के, बिना परिश्रम के आप मन चाहत होहा कि आपके विकास बढ़िया हो जाए, तो आप बड़ा धोखा मा हा, हे ना? अऊ ये भ्रम ला निकाला कि हमार ज्ञान होए बस से हमन सब कुछ हासिल कर लेब कि। ठीक हे, ज्ञान होना बड़ा बात हे, ज्ञान से भी बहुत कुछ मिलथे, पर ज्ञान के साथ साथ मा परिश्रम जरूरी हे। बिना श्रम के ज्ञान अधूरा हो जाथे। दुनों चक्का जब तक बराबर नहीं चलही, गाड़ी ह दौड़े नहीं सरपट। हाँ, इंजन हे, इंजन में तेल नहीं हे, तो फिर वो गाड़ी ह कहाँ से दौड़े सकही? तो संगवारी होवा, आज के बात में हमन यही समझत हन कि चाहे किसान होए के बड़े कलेक्टर ऑफिसर होए के बड़े मंत्री होए के चाहे प्रधानमंत्री होए, राष्ट्रपति होए, चाहे हमार गांव के नांगर जोत्ता किसान भाई होए, चाहे गुरुजी होए, चाहे पढ़इया लइका होए, ज्ञान भी खाली ज्ञान धरे बैठे हे और वो ज्ञान ला बगरात नहीं हे, प्रसार नहीं करत हे, प्रचार नहीं करत हे, कोनो के हित में नहीं लगत हे, कोनो के कल्याण में नहीं लगत हे, वो परिश्रम नहीं करत हे, आलसी होए बैठे हे, तो वो ज्ञान ह ना धरे धरे खिया जाए हे, ओकर कौड़ी काम के नहीं आहे। ओकरे बर तो कहे हे कि ये ऐसे धन हे, जतके ज्यादा खर्चा करबे, ओतके ज्यादा बढ़ जाथे। तो संगवारी होवा, आज के बाद हमन ज्ञान के साथ साथ परिश्रम ला भी अपन साथ में जोड़ी और ओकर बाद जीवन ला सुघर बनाई और बढ़िया जीवन जीई। राम राम। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल की घंटी दबाएं।